Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Азиз гьуӏрматукван подписчикар, мигьманар, йишни каналын са хурух бисанаб. Зы ворна Наоми Рамазанова. Къийна ши кӏыры гьелесын Абдурагьман Улуцӏахийни шечӏбишхъа. Амаров Абдурагьман Гьамийна дих едике ыхьана Сувагылни хивее. Мана йишни миллетна доюкана шаир ворна. Абдурагьман Улуцӏахий жегьилвалеледжад шечӏбы ойкӏанна кар ыхьа. Манкъухъа йишни мизел откӏунийн хьебылле китаб водун: «Кӏарын тюльпан», «Сурак авхуна ыӏмыр», «Суван тӏетӏ». Шечӏбы хъаӏдаӏххъанбы шаир Абдурагьман Улуцӏахий. «Зы йихъий вор». Зы йихъий вор. Хаӏппа зы фыкыр гьавъу, чӏаӏр вукӏлелеб тӏябкӏынна. Я зы дехьа фыкыр гьавъу, ыӏмыр суралеб апкӏынна. Хьулесса юххьанна хъады, хьулесса сенна илгъечӏу, окӏанасын джуваббыд хъады, дагъыйнбы гъаледечӏу. Шечӏбыд водунбы шохъан, Ватаныхъан, сувабишхъан, миджагна Магьачкъала, шечӏбыд водунбы вахъан. Нимее летти откӏунее, йикӏее хаӏтта кар ахвас, са йигъыл къалирхьее нюкънее, сакее шос шечӏбы ахвас. Дохьана ус са вахтал, йихъбишике Йихъ ний вухьа. Ацӏахье, Йихъ къоджана деш, Йихъыке зы озахъа. Зы йихъий вор, йихъер гееб вобунбы. Дюньелни гьар джигее йихъер вобунбы. Дагъыстанее гьам Аранни сабыйнбы. Няъарий йихъий, мана йихъийс Ватан воб. Абдурагьман йихъий ворна, йихъий гьинеер ахвасда. Улуцӏахий зы ворна, йихъбишдимее хъикӏасда. Шаирле валхъа салам, Дагъыстан. Йигъни коксее дешде ихьес зы мигьман. Самур вухьа, йикӏелхъа тӏевхьуна джуда. Дамалхъа аливку, эб аӏава бизда. Дамалхъа аливку, эб аӏава бизда.